लेट्स गो गाइस, आप सबको मिलवा देते हैं आज हमारे घर कौन आया है। ये देखिए, आप इन्हें पहचान गए होंगे। गुलाब जैसे कपल के लिए हमारी तरफ से गुलाब। यूं तो थोड़ी ਅਸੀਂ ਖੰਗਿਲਿਆ ਦੇ ਜੋੜਾ ਕੱਢਦਾ ਨੀ ਟਾਈਮ ਥੋੜਾ ਬਿਨਾ ਬਾਤ ਰਵੇ ਚੋੜਾ ਜੀਂਦੇ ਵਾਲੇ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਘੁਮਾਉਂਦਾ ਕੋਨੇ ਪੀਛਾ ਮੈਂ ਕੇ ਗੰਦਾ ਕੋਨੇ ਕਿਵੇਂ ਵੀ ਤੋ ਲੰਦਾ ਕੋਨੇ ਜੀਂਦੇ ਵਾਲੇ ਤੂੰ। निधि भी सीखेगी भाई। अभी सीखूंगी मैं, तुम देखते जाओ। निधि। बाय। निधि, जितनी तन्ना कवे है ना, नू टॉर्चर करे ना, के मम्मी इससे गाड़ी नहीं आती। मन ना क्यों कह देना, मत ना। रात निशांत, दिन रात ही मम्मी ना कहो। है माँ, मैं बस तन्नू कही गाड़ी मैंने बेटा ने फिर सीखनी पड़ेगी। हेलो जी, राम राम सभी ने। पवार फैमिली व्लॉग्स में आप सबका स्वागत है और एक नई व्लॉग के साथ हम फिर आ गए हैं। आई होप आप सब ठीक होगे भाई, हम भी कति बढ़िया मौज में हैं। आप कैसे हो सारे, कमेंट करके बताओ। आज का दिन बहुत स्पेशल होण वाला है। यूँ देख लो, 9 बज रहे हैं, 9 बज रहे हैं और 9 बजे खाने की तैयारी हो रही है। मैं नहा ली हूँ, निशांत भी लेके आया है मार्केट में तै सब्जी, और इस गेले इतनी बुरी बणी। गाड़ी लेके गया था, गाड़ी उड़े बंद हो गई। तो यो यूँ लगा लो, आधे घंटे में सब्जी लेके आया, जस्ट 2 मिनट के रास्ते ते। बहुत बुरी बनी। और मम्मी बनाण लग रही है। डेढ़, 1.75 घंटे में। 1.75 घंटे। हाँ। और पसीने में तर हो रहा, ऊपर तै मैंने इसका पंखा बंद कर दिया, तो इसका एक बार तो पंखा चला दूँ। ऐसे इसी तरह बिहेव करा जैसे मैंने मर्डर कर दिया हो इसका। चल रही है सब्जी की तैयारी। क्या बना रहे हो आज? मैं बना रही सूखी सब्जी, पनीर की, शिमला की, आलू की, मटर में लेनी है, सारी सूखी सब्जी बना दूँ, सारी चीजें। अच्छा, आज इतनी स्पेशल सब्जी कैसे बना रहे हो? मिक्स वेज। भैया, आज कोई स्पेशल गेस्ट आ रहा है। स्पेशल गेस्ट आण वाले हैं। कौन आण वाले हैं? एक मतलब अच्छे जाने माने, आप सब जानते होंगे, सिंगर आण वाले हैं। कौन है वो रिवील नहीं करेंगे, बाकी आपने थंबनेल में देख लिया होगा। तो ऐसे मस्त मम्मी सब्जी बनाने लग रही हैं और मेरा भूख लाग रही है बहुत जोर की, तो ये मन्ने बता दे मैं के खाऊं। सब्जी सांझ ने मंगवा लूँ मैं, सांझ ने बेरा होता तै। सुबह बेरा चाला, सांझ ने रात ने 9 बजे बेरा चाला कि भाई गेस्ट आ रहे हैं। तो सुबह निशांत खंदाया पड़ोसियां की गाड़ी लेके ने, तो बेबे कहा करें ना, वार में वार। पड़ोसियां की गाड़ी खराब होगी बेचारे की रास्ते में, तो उड़े 1.5 घंटा सारा ला आया। इन मिर्चा का के करोगे यार? कौन सी मिर्चा निकालूंगी? कितनी बढ़िया लागे हैं, इसा जी करा बुकटा भर के खा जाऊं। खा लेंगे, क्या तो पाछा रहो। ये लेके आए हैं हम अनासपाती। बहुत घणी मीठी है भाई, बहुत घणी, मतलब थोड़ी खट्टी मीठी है ना, पर या पूरी मीठी मीठी है। मतलब इतनी ज़्यादा टेस्टी है। या आखिरी बच रही है, तो या मेरे पेट में जाओगी। यम। अरे मेरे भी पेट में जा। तू भी खा लिया कर। मीशो से क्या ऑर्डर किया है, दिखा दूँ। ये आया है पानी पूरी मसाला, एंड ये आए हैं पानी पूरी। इसे हम फ्राई करेंगे आज नहीं तो कल। लेट्स सी टेस्ट कैसा आएगा। जैसी पानी पूरी होती है वैसा ही आएगा या फिर कैसा आएगा? आज ही कर लेना। नहीं, हम तो कल करेंगे। आज मैं चले जाऊंगा ना। हाँ, तभी तो हम कल करेंगे। अगर खानी है तो रुको। ना, मैं बाहर तै खा लूंगा बढ़िया। बाहर खा लेना, हम तो बहुत सारी खाएंगे। इतनी सुंदर बनने वाली हैं ये, देखो। बाकी मैंने पहली बार ट्राई करूंगी, कैसी बनेंगी, कैसी नहीं। लो भाई, रेडी हो गई हमारी दाल। ये हमारी आ गई हैं रोटियां। ये हमारी मिक्स वेज, इसमें भी दाल भर रखी है मम्मी ने। और पसीने में तर तरम। और रायता भी बना रख्या है। रायता फ्रिज में धरा है। रायता, इसमें दाल है और भी, इसमें भी दाल है। इसको कर देते हैं इसमें बंद। ताती रहेगी, ज्यादा बंद कर रखी है। देख, है ना, तो वाओ, इसा जी करे दोनुआं ने भरिया के भरिया ना खा लूं। खाणी तन्ने एक कटोरी है। दो या के कटोरी कटोरी खाऊंगी। ऐसी छोटी मोटी चीज लागे, चार टिक्कड़ पाड़ूंगी भी, देखियो आप। जिनका इंतजार था, वो आ गए हैं गाइस। उनके लिए जा रही है कोल्ड ड्रिंक, साथ में नमकीन तो ले लो, या फिर सूखी कोल्ड ड्रिंक दोगे आप? बिल्कुल चाला पाड़ रहे। याद ना रही। याद नहीं रही ने। चक्कू में काटना पड़ेगा। चक्कू के साथ काटो। और जिसका इंतज़ार था वो आ गए हैं। उनके लिए हमने स्पेशल बुके भी मंगाया है। पापा भी आ गए हैं, पापा ड्यूटी पर जा रहे थे तो पापा भी घर पे आ गए हैं। तो वो उनके साथ बैठे हैं, तो अभी रिवील करते हैं कौन आया है, कौन आया है। लेट्स गो गाइस, आप सबको मिलवा देते हैं आज हमारे घर कौन आया है। ये देखिए, आप इन्हें पहचान गए होंगे। गुलाब जैसे कपल के लिए हमारी तरफ से गुलाब। न्यू तो थोड़ी, अगर दिल का। न्यू थोड़ी मत कर। हमने स्वीकार कर लिया पूरी पवार फैमिली। बाहर गर्मी हो रही है, बस दरवाजे में दिया कर, बाहर गर्मी हो रही है। हमारे गुलाब लेट आए। आप गुलाब तो ले आए, हम कुछ भी नहीं लेके आए। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। लेकिन हम अब की बार कुछ भी नहीं लेके आए, तो ये भी उलाहना रहा है, उसको तारण खातर फिर दूसरी बार दूसरी बार फिर आएंगे। अपने घर में ना। चलो, इस बहाने हो ये गुलाब हमने पूरी फैमिली का स्वीकार कर लिया है। आपका घर है, भाई बाप। तो हम लोग पहुंचे हैं आज। और सर का नया गाना भी आया है फिलहाल। हाँ, बहू मटकणी, अपणे ही चैनल पे है, डूला एंटरटेनमेंट पे। अरे भाई, जो तुम भाई को बोल रहे हैं, थोड़ा मैं बोल दूं, मैं बाहर यहाँ पे इधर 2-3 दिन ड्यूटी करके आया हूँ, तो भाई का गाना पहले भी आया था, तो उसका मतलब राम की सूं गोरी और वो हाँ, हमारी रील धुआं उठा रही है। 1 मिलियन गई थी वो। 1.2 मिलियन हो गया। इससे सूट में डाल रही थी, वो रील का मखिरा अटका फिर चल रही है। वो रील चल रही है। भाई, मेरी बात काटते हैं, हाँ, मैं पापा बोलता की हूँ। सुनो थोड़ी सी। नहीं, मेरी बात तो हमेशा काटी से, मैं करूँ, बोलता हूँ उसके लिए। सहज बोलो आप इतना। इतना दूसरी एक बात तुमने याद आ बोलना जाए। शुरू कर दिया, जब बात की जगह बोलना आ जाए, तो फिर बड़ा ना बोलने की जरूरत ना होती। तो भाई, वो रील बनाई थी हमने, वाली दिन रिजेक्ट कर दी थी कि ऐसे रील बनाई तो बनेगी। मैंने थी, रिजेक्ट कैसे करी थी? डॉक्टर साहब, वो रील बनाई थी निधि ने, और रिजेक्ट कर दी गई थी। मैंने बोला था, यही रील डलेगी और मैं रील बनाऊंगा अभी। मैं यूं बोली थी, और अच्छी बनाओ। और अच्छी बनाओ, इसके बहुत सारी रील, मेरी बनाई हुई बहुत सारी रील रिजेक्ट कर दी जाती है। अब मैं चुपके से वही डालता हूँ, वही चल जाऊँ। कई बार यूं ही होता है। प्रोफेशनल है। हाँ। मैं देसी मार रूं, मेरा गलत देसी है। कोई कदम ना रूं, उनसे बना दी भाई। तो आप हो फिर। पता है, कई बार कुछ गलती हो जानी, तो उनसे बस सच्ची हो दोबारा जाए। बना लिया मैंने, हाँ जी। लेकिन ठीक है, इसने डाला कोनी, रख ले, वो ड्राफ्ट में सेव कर लेंगे। हाँ। 15 मिनट बाद, आध घंटे बाद वो अपलोड होगी। हाँ। तो ठीक है, और नहीं। सेम, सेम। मेरे ड्राफ्ट में जितनी रद्दो फद्दो रील लगा ना, वो सारी डाला रूं लगभग। आप देखो, इतना प्यार मिल रहा है। और सारे भी रील का मतलब क्या हो? रील की डालना रील। वो पहले टेक में बन जाए, वो बाद में नहीं बनती। रील बनाए हो कति पहले टेक में। और उस दिन भी हम मिले थे और हमने भाई साहब का इंटरव्यू करा था, आपने देखा भी होगा। और उस टाइम भाई साहब, उस दिन मैंने आपसे कही थी, भाई आप अच्छे अच्छे गाने लाओ, समाज में बढ़िया बढ़िया चीज लेकर आओ, लेकिन ये बहू मटकणी, पटकणे आला गाना। तो लेने ना पाई भाई, आपने तो भाई स्लो मोशन की बनानी पड़ी, डॉक्टर साहब। देखो। और आपने इतने अच्छे अच्छे गाने गाए हैं, राम वाला गाना। हाँ, पर बीच में सारी चीज चाहिए। हाँ। हमने राम जी के गाए दो गाने, बहुत सुपर डुपर हिट हुए, ठीक है। और अब हमारा बाबू का गाना आएगा, उस पे देखना, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देंगे सभी, क्योंकि अपने पिता से, अपने बाबू से, अपने डैडी से सभी प्रेम करते हैं। शब्द सबके अलग अलग होते हैं, पर भावना सबकी सेम है। तो बहुत बढ़िया वो गाना होगा और बड़ा मजा होगा। सब जिस जिसने कुछ करा है, तो उनके पिता भी प्राउड फील करेंगे और वो बेटा बेटी। कब आ रहा है सर गाना फिर? अगले महीने। अगले महीने। ठीक है। और अगले महीने में एक गाना और। फादर्स डे ने रिलीज होना चाहिए था। है? नहीं, रोज फादर डे है। हाँ, ये तो है। फादर डे रोज होता है। रोज होता है फादर डे। डेली, डेली फादर डे। फादर डे, और रोज, फादर डे। और रोज हम अपने पिता से मिलते हैं, और रोज उनके सुबह उठते ही दर्शन करते हैं, तो फादर डे तो रोज है। ठीक है, बढ़िया बढ़िया गाने आने वाले हैं। तो भाई, ढुल साहब हमने मिले थे, रोहतक के बाद आज भाई ने मौका मिला, क्योंकि भाई, वो तो ढुल साहब तो पूरी दुनिया में घूमे हैं। हम तो छोटा सर्कल में रह लिया। और भाई, शोरूम का जो अपना ओपनिंग हुई थी दिसंबर 19 को, उस पे इनका इनविटेशन था, उस टाइम पर तो ये बिजी थे, बहुत ज़्यादा बिजी थे, नहीं आ पाए थे। शूट पे थे उस टाइम पे। हाँ, उलाना तारण आए हैं। छोटी सी दुनिया अपनी भी, हम भी फालतू में भी कोनी जाया करता, ये तो घर, ये तो काम करा हुआ है। बस। और यहाँ हमारी, ये हमने समझ रखा है, हमारी फैमिली है, तो हम लोगों ने सोचा था कि ऐसे समय पर जाएंगे जहाँ हमारा फैमिली में पूरा टाइम दे पाए। हाँ, बिल्कुल। ऐसा ना हो हम गए, हाथ मिलाया, ठीक है, रोटी खा लो जी। हाँ। हाँ। तो ये बात तो जो ढुल साहब कह रहे हैं, पहले फोन पे कह दी थी, भाई साहब आएंगे, खाना खाएंगे, आराम से आएंगे, जिस दिन आएंगे। ऐसे ही और इतना आराम से आए हैं, उस टाइम कहे तो पाछे मिल भी नहीं पाते। लगभग एक महीने का समय लग गया होगा। हाँ, एक दिन और आए थे रोहतक, उस डेट टू डेट, क्योंकि सभी बिजी लाइफ होती है, इनकी भी बिजी लाइफ है और फिर हमारी भी बिजी लाइफ कर रखी है। उस दिन आने का प्लान था। हाँ, उस दिन हम निकल रहे थे भाई, जैसे मैंने पूछा भी था निधि की मम्मी से कि ढुल साहब हैं, तो न्यू बोले आराम से मिलेंगे, अब आप माजर गुजर में नहीं मिला। आधा काम छोड़। तो खुदा के लिए। नहीं, सही, आज की मुलाकात बहुत बढ़िया है। तो ढुल साहब आप आए और बहुत बढ़िया लग गया, और जितने भी आपके सॉन्ग आएंगे, हम पूरी पवार फैमिली सपोर्ट करेंगे। और अभी खरखोदा वाले ब्रांच का उलाना जब उतरेगा, इतना बाबू वाला गाना आ जाएगा। तो तीन चीजें बड़ी डिमांड में थी, कदे से चल दिया, रोटी, कपड़ा, मकान। तो कपड़े का जो कारोबार है वो कदे चलता रहा है, और ये कारोबार है जो इन्होंने किया है, और इन्होंने ये अपने दम पे खड़ा किया है पूरा कारोबार और पूरा साम्राज्य। भगवान पूरी तरक्की दे, और जिनको फालतू की बातें करनी है करे जाओ। करते जाओ, और आप लोगों का कारोबार ऐसे ही बढ़ता रहे। दुर्गा माँ खूब कृपा करे पूरे परिवार पे और आपके कारोबार पे। धन्यवाद। और हम तो सुनने का टाइम है ही नहीं, मिलता किसकी सच्ची सुनाएं? पूछे है, मैं सुनने का टाइम है ही नहीं सुनने का, कौन के सुनने जरूरत ही नहीं है सुनने की। हाँ। सुनने की जरूरत क्यों नहीं है? मैंने आपको बता दिया कि भाई फलाना तेरी बुराई करे था। वो बात फिर दिमाग पे भी लावेगी। दिमाग पर लागेगी, अपना कंटेंट। तो क्या करे था बुराई, हम तो कुछ कर रहे नहीं। ठीक है, ऐसा मेरे साथ होया। होएगा हमारे साथ फिर। तो अगर तब नहीं पता लगता, ठीक है, करे जाओ, लेकिन समाज में आप नजर दौड़ाओगे ना, कोई किसी की अच्छाई करता है? करता है। करता ही नहीं। सही बात, बिल्कुल सही। बस फिर तो इसका मतलब आप कुछ भी कर लो। हमारे घर आके भी बोल्या जावे है ताकि इनका दिमाग पजल होवे, ये अपने कंटेंट तै चेंज होवे, इनका जो मोटिव है उस पर ना बढ़ पावे। हमारे तै घर आके भी दंगाल दंगाल कर जावे है। 5 महीने के अंदर, छठा महीना चल रहा है, क्रॉस हो गया शायद, 6 महीने हो गए। तो एक लेडीज ने, हमारी बहन ने, हमारी सिस्टर ने इतने ऑर्डर दिए पवार फैमिली कलेक्शन को, और डेली का ऑर्डर, डेली। डेली के ऑर्डर देती हैं और फख्र से देती हैं। तो हमारे लिए बहुत बड़ी गर्व की बात है, और बहन ने सलाम भी है मेरी तरफ से, और हमने गिफ्ट भी भेजा है बहन को। और ऐसे ही रिपीट आ रहा है ना। मैं तो आप लोगों को यही कहूंगा गर्व ना करो, अगर वो बार बार आ रहा है, जब अपने ऊपर गर्व करो। आप लोग ये काम कर रहे हो ना, गांव के लोग भी हैं जो आप लोगों को बुरा बताते हैं, वो लोग भी आएंगे लेने। गांव के बुरा क्यों बताते? पता है, कोई भी। हमने पता क्या थी? कोई भी। बताते हैं, बतावे थे, बताते भी रहेंगे, क्योंकि वे गांव के सोचां उधार देते होए, वो सह कोनी। हाँ, वो होती रही। वो सह कोनी। वो आएंगे, आएंगे। वो डिफरेंट मैटर है। मैं एक बात बता रहा हूँ, जो भी लोग बुराई करते हैं, वो आए भी, तो वही बंदे लेने आ रहे। चीज भी लेके जाएंगे। उन लोगों को आपने बदलना है। कैसे? आपके व्यवहार से। व्यवहार से। वो आए, आप लोगों ने रिस्पेक्ट की और रियायत भी करी। दुकानदारी में एक सबसे बड़ी चीज होती है, आप लोग अपना माइंड अप डाउन जरूर रखना, किते नरम, किते गरम। हाँ, ये तो है। ठीक है। होता भी और, हो रहा है। और फिर उसमें क्या होता है कि इंसान समझेगा कि भाई ये व्यवहारिक लोग हैं। हाँ। व्यवहारिक आदमी का प्रचार हर जगह होगा। और बाकी भगवान श्री राम आए धरती पे, लोगों ने उनको ही बदनाम करना शुरू करे, उनको भगवान नहीं माना उन लोगों ने। तो दुनिया का तो क्या ही कहीं। कोई किसे को अच्छा कहने में, बुरा कहने में तो जीभ तुतर तुतर चालै है, अच्छा कहने में जीभ नहीं उठती किसी की। ठीक है? ढुल साहब, काफी बोल लिए, हमें भूख लग रही है। एक खाना खा लो। ब्रेक के लिए खाना खा के फेर व्लॉग में बने रहियो। फेवरेट सॉन्ग है कि कमांदा कोनी के। जींद वाला, हाँ। कमांदा कोनी के, कमांदा कोनी के। और जुत्ती मेरा फेवरेट सॉन्ग है भाई, मैंने 2 साल पहले, 1.5 साल पहले उस पर रील बना ली थी। अस्सी खां गिल्या दे जोड़ा काढदा नी टाइम थोड़ा, बिना बात रवे चौड़ा जींदे आले तू। किते भी घुमांदा कोने, पीछे मैं के गांदा कोने, किमे भी तो लेंदा कोने जींदे आले तू। अरमान तू दिखावे था के लंबे होंगे रूट, तेरे जींदे आली गाला में ये तोड़ दिए बूट में। गड्डी भी सिखांदा कोने, बड्डा पीसा लेंदा कोने, गाने भी सुनांदा कोने जींदे आले तू। इसका सेकंड पार्ट रेडी हो चुका है, अगले महीने में वो गाना रिलीज होगा। वायरल जाओगा। हमारे ही चैनल पे। आ गया है भाई, खाना किसा लाग्या, फिर बता तो दो। एक नंबर का खाना लाग्या, बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। एक नंबर का लाग्या। भाई हुआ है। और सब्जी खाई नहीं, दाल खाई नहीं। दाल भी खाई। हमने सुनी है कि आप सब्जी वगैरह नहीं खाते, चटनी ज्यादा प्रेफर करो हो। दाल भी खाई मैंने, सब्जी भी खाई छट छट के। अच्छा। लस्सी पी तीन गिलास। लाल। लस्सी पी है पूरी। नू कह रहा मैं चटनी खाया पूरा जो सब्जी ते। हाँ, सब्जी ते। अच्छा। बहुत अच्छी। चलो चलेंगे। लेट्स गो गाइस, शोरूम में चलते हैं, देखते हैं क्या चल रहा है वहाँ। ए मम्मी, मैंने सुनी आज बड़े सिंगर आ रहे हैं अपनी वाइफ ने सूट दिलाण। और देख, अमित ढुल आ रहे हैं और उनकी मिसिज आ रही है। राम राम जी। राम राम जी। तो आज हम आए हैं पवार फैमिली कलेक्शन पे और लगभग मन्ने तो ये सारे सूट पसंद आ गए। फिर मैं एक बार पहला पूछूंगी ढुल साहब ने, वो कौन से मन्ने पसंद करके बतावेंगे, मैं वही लेऊंगी। तो बताओ एक बार आप मन्ने। जो रीजनेबल प्राइस में हो ना, वो ए तू ले ले, सारे लेने की जरूरत नहीं। रीजनेबल प्राइस में तो ये सारे हैं यार, यू सिर्फ पवार फैमिली कलेक्शन पे ही मिलै है। तो आप मेरे नू करो, ये सारे है ना, हाँ, सारे पैक करवा दो। मैंने सारे पसंद आए। अगर आपने भी लेणे हैं तो फटाकता आओ, इनका नंबर भी है जो स्क्रीन पे मेंशन कर देंगे जी। इनकी दो ब्रांच है, खरखौदा में भी है और रोहतक में भी है, और सबसे बड़ी बात है, रीजनेबल प्राइस है सिर्फ पवार फैमिली कलेक्शन पे। ठीक है, तो मन्ने तो ले ली। तो गाइस, अभी चलने का टाइम हो गया है। वो येलो कलर की पॉलीथीन थी। येलो कलर की कहाँ रखी है? येलो कलर की पॉलीथीन। अंदर? लेके आऊं? हाँ। बुके रह गया आपका। ये रह गई है पॉलीथीन, यहाँ अंदर ही है। हाँ, अंदर वाले में। मिल गई। ये बुके आपका? ये हमारा है। हाँ जी। और बड़ा अच्छा लगा मिलके। आप ते भी बहुत अच्छा लगा मिलके। हम लोग को भाभी आपका यू रह गया, मखा दे भी। एक वीडियो इसके साथ बनाना। ये आपके। ये पार्क है बड़ा। हाँ, हाँ, देखो। गाड़ी भी गरम हो री होगी। हाँ, उड़े तो यो भी सही तरीका है नू बैक करण का, हम भी नू कर सकां हां बैक। बता ढांगे हम लाई रह्वां। मैं सिर्फ निशांत, हम मत बोलेंगे। निशांत। निधि नहीं, निशांत, निशांत। अच्छा। नहीं रे, भी सीखेगी भाई। अभी सीखूंगी मैं, तुम देखते जाओ। बाय। निधि। निधि, जितनी तन्ना कम है ना, नू टॉर्चर करे ना, के मन्ने इससे गाड़ी नहीं आती। मन्ना क्यों कहते ना, मत ना, रात निशांत, दिन रात ही मम्मी ना कहो। हे माँ, मैं बस कही मैंने, बेटा ने फिर सीखनी पड़ेगी। सिखाई थी, सिखाई थी, सीखी पड़े। कोशिश करी थी मैंने, स्कूटी भी सिखाई थी।